Nǔ atɔn é wɛ ɖo tají, nú é ɖɔ jlé mi jló ná ɖyɔ́ gbɛ mitɔn, nú é ɖɔ mi jló ná zé ali ɖagbe, bó ná ná nu nú gbɛ mitɔn, bó ná nyí nǔɖé ɖo gbɛ mɛ fí ɔ́, nǔ atɔn wɛ. Nukɔntɔn ɔ́, é wɛ ɖɔ mi tunwun ɖě nǔ lɛ́ɛ nɔ nyí gbɔn é, bɔ mǐ kó ɖɔ énɛ́ ɖo vidéo ɖé lɛ́ɛ mɛ. Nǔ wegɔ́ wɛ nyí ɖɔ, ényí mi tunwun hǔn, mi bo jɛ azɔ̌ jí. Mi ma ɖɔ jlé que mi ná tunwun nǔ káká káká sɔ́ yi hwɛ̌ cóbɔ ná jɛ azɔ̌ jí ó. Mi tunwun kpɛɖé hǔn, mi jɛ azɔ̌ jí. Mi zé ali ɔ́ bó yi wɛ ɔ́, mi ná tunwun gɔ́ ná, bó ná azɔ̌ wa gɔ́ ná wɛ. Nǔ atɔngɔ́ ɔ́ xó ná ɖɔ mi wɛ un ɖe din, bó ná sú ta nú xóta élɔ́ ɖo fí. Atɔngɔ́ wɛ nyí ɖɔ jlé mi ma dó gǔdo ɖě nǔ lɛ́ɛ nɔ nyí gbɔn é ó. Mǐ ɖɔ mi ní tunwun ɖě nǔ lɛ́ɛ nɔ nyí gbɔn é, bɔ mǐ ɖɔ mi jɛ azɔ̌ jí lo ɔ́, mi xwedó sɛ́n kpódó su ɖě nǔ lɛ́ɛ nɔ nyí gbɔn é ɔ́, mi xwedó gbɔn. Mi ma ɖɔ jlé que mi ná bló ɖě mi lɛ́ɛ tunwun gbɔn é ó. Nyaví ɖé wɛ ɖɔ jlé, ɖě nyɔ́ dó fɛnnyɛ gbɔn sín tɛgbɛ ɖíe. Ɖě nyɔ́ dó fɛnnyɛ gbɔn, gbɔn nyɔ́ dó gbɔn. É nɔ zé kpo ɔ́ kpé ta do. Bɔ fɛnnyɛ tɔn nɔ ná gbeɖé ǎ. Bɔ éyɛ́ jɛ́n fɛnnyɛ dó, éyɛ́ jɛ́n fɛnnyɛ dó wɛ. Mɛ ɖěvo ka wá bó ɖɔ n'i ɖɔ: "Á, nɔví ce, fɛnnyɛ ɔ́, mɔ̌ è nɔ dó gbɔn ǎ, lě è nɔ dó gbɔn." Bɔ é ɖɔ éo, émí lɛ́ɛ kún ná se ó. Émí lɛ́ɛ kún ná se ó. Mi ne soyez pas têtu. Nɔ é que mi mɔ mɛ ɖěvo bɔ é xlɛ́ mi ɖě nǔ ɔ́ nɔ nyí gbɔn é hǔn, mi se xó e ɖɔ é ɖe bó bló ɖě nɔ nyí gbɔn é. Mi ma jɛ émí lɛ́ɛ tɔn jɛ́n ná nyí mɔ̌, kabǐ nyí ɖɔ agbadé mi ɔ́ dó din bɔ mɛ ɖěvo wá xlɛ́ mi ɖɔ mi dó gbɔn lě ɔ́, mi ná mɔ hú ɖě mi ɔ́ mɔ gbɔn ɖ'ayǐ ɔ́, mi bló. Mi ma ɖɔ jɛ émí lɛ́ɛ tɔn jɛ́n wɛ é ná nyí gbɔn. Parce que nú ɖɔ mi mɔ bló wɛ ɔ́, nǔ lɛ́ɛ alɔkpa ɖé wɛ nɔ nyí gbɔn, bɔ mi bló gbɔn mɔ̌ wɛ ǎ wɛ zɔ́n bɔ é ɖo wǔvɛ́ ná mi wɛ. Nǎ ná kpɔ́ndéwú kléwún ɖé mi ɔ́, é wɛ nyí ní mi zé glelilɛ sín ali, mi tunwun ɖɔ glesi nú mi ní agronome, ní mi zé glelilɛ sín alixo ɔ́, mi tunwun ɖɔ jlé que saison lɛ ɖe, mi tunwun ɖɔ jǐ hwenu ɖe, mi tunwun ɖɔ jlé que akú hwenu ɖe, hwenu ɖe hwenu ɖe. É ɖe hwenu e nɔ dó ayikún é, é ɖe hwenu nɔ dó agbadé é, é ɖe hwenu nɔ dó nǔɖé nǔɖé nǔɖé. Nǎ zé exemple ayikún tɔn. Nyaví ɔ́ cí te bó yi dó ayikún ɖo akú mɛ. Est-ce que mi ɖɛ ɖésú mi ɖɔ nú mì é bló nǔ lɛ́ɛ ɖě nyí gbɔn é a? Non, é bló nǔ lɛ́ɛ ɖě nyí gbɔn é ǎ. Parce que gbɛ ɔ́ kó to nǔ lɛ́ɛ ɖó alɔkpa ɖé, bɔ hwenu e ɖó ná bló nǔ ɖě ɔ́, hwenu énɛ́ wɛ jɛ xá bɔ nya bló. Nú ɖɔ jlé que mi ɖɛ cí te bó yi bló nǔ ɔ́ hwenu e ma nyí é ǎ ɔ́, là, mi ná mɔ nǔ e ba mi ɖe ǎ. Bɔ mi jɛ azɔ̌ jí din ɔ́, mi ka bló xwedó, mi bló xwedó ɖě nǔ lɛ́ɛ, ɖě gbɛ ɔ́ kó to nǔ lɛ́ɛ ɖó é. Mi ma jɛ que mi ná bló ɖó émítɔn jí ó, même si é ná yí temps kpɛɖé. A ma si dǒ xo din, bó ɖɔ jlé sɔ émí ná yí vǐ nɛ́, kabǐ sɔ émí ná ji vǐ nɛ́. Non, sun tɛ́nnɛ bɔ nǔɖé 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 jɛ xá mi ná bló káká sun tɛ́nnɛ nɛ́ bɔ vǐ ɔ́ ná wá lɛ́ ɔ́, mi ná bló bǐ, parce que mɔ̌ wɛ kó nyí gbɔn nɛ́. Mi mɔ a? Donc mi tunwun nǔ lɛ́ɛ, bó jɛ azɔ̌ jí lo, mi bló bó xwedó. Ní un ja ɖɔ mi bǐ, ní mi ma bló bó xwedó ɖě ná nyí gbɔn ǎ ɔ́, wǔvɛ́ nɔ wá ɖo ali ɔ́ jí sukpɔ́. Mɔ lɛ́ɛ ɖě ba hɔn ɖe ǎ, bɔ è nɔ fínɛ́ mɔ xɔ dó Mawu wɛ. Mɛ ɖé lɛ́ɛ nɔ jínjɔ́n ayǐ nɔ blá alɔ ɖó nɔ ɖɔ jlé que jlǒ Mawu tɔn wɛ. Éo, é nyí jlǒ Mawu tɔn ǎ. Mi tunwun ɖě nǔ lɛ́ɛ nɔ nyí gbɔn é. Mi tunwun tito e Mawu kó zé ɖ'ayǐ ɖó ali ɖé xo ali ɖé xo é, bó xwedó. Énɛ́ e ɖɔ un ɖe ɔ́, é nyí ɖɔ mi ná xwedó gle kpódó kpɔ́n ɖěvo e ná lɛ́ɛ kpó wɛ ǎ. Ɖo gbɛ mitɔn mɛ ɖésú ɔ́, ɖo nǔ e mi ná lin ɖó ta mitɔn mɛ ɖésú ɔ́, nǔ e mi ba ba nyí é, mɛ e mi ba ba nyí é sín alixo ɔ́, é ɖe sɛ́n bó ɖe sɛ́n bó ɖe sɛ́n, bɔ mi ná xwedó, bó ná nyí mɛ énɛ́, bɔ mi ɖo ná tunwun, bó ná xwedó. Ní mi bló, bó má xwedó ɖě nǔ lɛ́ɛ nɔ nyí mɛ ǎ bó gbɔn ali ɖěvo jí ɔ́, é ná vɛ́ wǔ nú mi. Mi ná mɔ nǔ e ba mi ɖe é ǎ, bɔ é ka nyí mɛ ɖěbǔ sín wa gbɔn wɛ ǎ, mi ɖɛ ɖésú wɛ bló gbɔn, bɔ mi ɖo ná tunwun, bó ná zé ali ɖagbe. Ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi ɖě un nɔ ɖɔ gbɔn ɖ'ayǐ ɔ́, mi ma ɖi zɔnlin ɖo nukɔn ce ó. Un sigǎn ma xwedó mi, mi ma ɖi zɔnlin ɖo gǔdo ce ó. Un hɛn ɔ́ nǎ yí tɛ́ mi, lo ɔ́, mi ɖi zɔnlin ɖo akpá ce, mi hɛn alɔ ce, bó nyí xɔ́ntɔn ce. É ná cɛ nú mi. É nyɔ́, hǔn mi ɖi zɔnlin ɖo ama kpá bó nyí xɔ́ntɔn tɔn, mi hɛn alɔ tɔn mɛ. Énɛ́ ɔ́, mǐ ná yi nukɔn ɖó kpɔ́. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ hǔn. Vidéo egbe tɔn é wɛ sú ta nú vidéo we wá yi gbɔn gǔdo lɛ́ɛ é. Bɔ mǐ dó kú nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Hǔn mi wá tɔ́n jɛ chaîne élɔ́ jí hǔn, mi nɔ má, mi nɔ má, mi nɔ má, bó ka abonné miɖée lɛ́ɛ, bónú mǐ bló vidéo ɖě tlóló ɔ́, mi ná nɔ mɔ. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ hǔn, mǐ ní ɖɔ é yi hwe ɖěvo nu ɖo vidéo ɖěvo lɛ́ɛ mɛ.